Kuyaypa shunkumantami shamun. Shunkuwanmi sintinchik. Ñukanchik shunkuwan kunan ratuku yuyarishunchik. Hatun pacha nalikunata imami rurakunapa ima tal vez karirinka. Tal vez na ñukanchik, pero mundokari. Tal vez chay tukuylla waklikunamanta ñukanchikkunaka shuk michaku shinami kaypika kanchik. Michaku shinami kanchik, wawkikuna, panikuna. Imashpa? Porque Tayta Diospa wawakuna kashkamanta. Imashpa? Porque Tayta Dios akllashkakuna kanchik. Imashpa? Porque wakinkunaka ima religión kashpapash, pero kayman shamushkanchik. Imamanta? Munanchik allpa mamitapi yaku urmachun. Chaymanta, wawki panikuna, ñukanchik tukuy pachapi kawsak Achil Taytiku. Ñukanchikka kichwapika ninchikmi Pachakama, kichwapika ninchikmi Achil Taytiku, kichwa shimikupika ninchikmi Apunchik, Perupika ninmi Tiksi, Kun, Wirakucha, payllatami kan. Paykuman saludaripanchik, cruzta rurashpa.